الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьуьрметлу стхаяр. Къе, иншаллагь, рахаз кӀанзава илим къачуникай, яни инсанриз гьихьтин менфят аватӀа илимдикай къачузвай ва гьадан рекье Аллагьу Таалади гьихьтин сувабар гузватӀа, гьадакай рахада, иншаллагь рахман. Гьадис аль-къудсиди Аллагьу Таалади лугьуз хьи, элкъвена: يا ابن آدم تعلم العلم فمن لا علم له لا عقل له ولا دين له. Инсандиз лугьуз хьи Аллагьу Таалади: я Адамдин рухва, я Адамдин гада, вуна лугьуз хьи илим къачу. Яни илим авачир инсандиз лугьуз хьи Аллагьу Таалади, адаз акьул, адаз зигьин лугьуз хьи тӀимил хьи, ва адаз дин жедач лугьуз, илим авачир инсандиз. ومن لا دين له لا جنة له في الآخرة. Ва лугьуз хьи Аллагьу Таалади, инсандиз лугьуз хьи, дин авачир инсандиз гьакӀни жаннатни жедач къиямат юкъуз. Ва гьакӀни Аллагьу Таалади Къуръанда лугьуз хьи: بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Аллагьу Таалади лугьуз хьи, абуруз лагь лугьуз хьи, гьелбетда, сад туш чизвай инсанарни течизвай инсанар. Яни Аллагьу Таалади чизвай инсанрин баражагъ, достоинство Аллагьу Таалади хкажзава гьа и аятда. Ва мад лугьуз хьи Аллагьу Таалади: وقل رب زدني علما. Ва гьахьтин дуьа лугьуз хьи Аллагьу Тааладиз, инсанди вичи кпӀун лагьана, вичи дуьа кьабулзавай вахтунда лугьуз хьи, инсанди гьахьтин дуьа авурай лугьуз хьи Аллагьу Таалади, вичиз дин гзаф жеда, вичиз илим гзаф жедайвал, гьахьтин дуьа авурай лугьуз Аллагьу Таалади чаз эмир гузва. Пайгъамбарди вичин гьадисда, Муавият رضي الله عنه чал гьадал агакьнавай гьадис я: قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: ومن يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Лугьуз хьи Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, низ кӀанзаватӀа лугьуз хьи хийир, низ кӀанзаватӀа хьи хийир, хъсан амал, гьада лугьуз хьи чирай лугьуз хьи маса инсанриз вичин диндикай. Илим. Илим язва хьи, им гьелбетда чун рахазвайди я шариатдин везифайрикай, яни шариат чирдайвал инсанриз. Илимдик акатда чна лугьузвачтӀа духтуррикай, учителрикай, вучиз лагьайтӀа дин сифтени-сифте инсанриз вуч герек я. Илимда вичин дин, вичин капӀ сифте саламат ийидайвал. Саламат вуч лагьай гаф я? Саламат яни инсанди вичин капӀ дуьз ийиз чирна кӀанда. Чаз чна кпӀар ийизва, са бязи инсанри хъсандаказ алгьам кӀелиз жезвач, къулгьу кӀелиз жезвач ва аттагьият, гьабур инсандин везифа я хьи, Аллагьу Таалади чи хиве тунва, везифа я хьи чна гьа капӀ, чи кпӀунин дережа чна хкаждайвал, яни чна капӀ дуьздаказ чирдайвал. Яни чак ошибкаяр кваз хьайитӀа, чак гъалатӀар кваз хьайитӀа, чун чизвай инсанрин патав фена, Аллагьдиз шукур, чаз исятда гьахьтин такьатар, возможностар ава, чизвай касдин патав фена, чун ахтармишиз тун чи алгьам, аттагьият, им гьар са инсандин, гьар са мусурмандин везифа я. Ва гьакӀни вичин кӀвале, вичин хизандиз, вичин аялриз гьада гьахьтин тарс гана кӀанда. Яни чизвай инсандин патав фена дуьз, сифтени-сифте жуван капӀ дуьзарна кӀанда инсандин. Вучиз лагьайтӀа Аллагьу Таалади лугьуз хьи, сифтени-сифте къиямат юкъуз хабар кьазвайди кпӀуникай. КапӀ дуьз хьайила амай кӀвалахарни дуьз жеда лугьузва. ГьакӀни чна сифтени-сифте чи капӀ дуьзарна кӀанда. Илим, им гьелбетда, урусдал лагьайтӀа, растянутое понятие жезва, илимдик гзаф шейэр акатзава. Амма чаз, чун мажбур шейэр язва, им гьелбетда кпӀуникай чирун ва чи аялриз капӀ мус чӀурзаватӀа, гъилер чухунар мус чӀурзаватӀа, ва гьакӀни кпӀунин шартӀар, ва гьакӀни кпӀунин арканар, им язва лап лагьай, лап алай вахтунда чӀехи везифа я гьар са мусурмандин. Гьа и кардиз гзаф внимание гана кӀанда алай вахтунда. Ва гьакӀни чал عن ابن مسعود رضي الله عنه, гьадалай агакьнавай гьадисда, قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. Пайгъамбарди лагьана лугьуз хьи: لا حسد إلا في اثنتين، رجل آتاه الله مالا فسلطه على هلكته في الحق، ورجل آتاه الله الحكمة فهو يقضي بها ويعلمها. Пайгъамбарди лугьуз хьи, инсандиз лугьуз хьи, маса инсандиз, вичин мусурман стхадиз пехилвал хьана кӀанзавач лугьуз хьи, кьве шейинилай гъейри. Сад лагьай шей, эгер чаз аквазватӀа, мусурман стха гзаф девлет авай инсан я ва гьада вичи девлет, има гзаф важный составляющая, гьада вичи девлет исламдин рекье гзаф расходзава ва гьада исламдиз гзаф садакьаяр гузва, яни мискӀиндиз, я тахьайтӀа инсанри яд тухузвай чкадиз, я тахьайтӀа са больница эцигзава. Ва ихьтин чкайриз расходзава, гьахьтин девлетлу инсандал пехилвал, гьам ихтияр ава лугьуз Пайгъамбарди, ва кьвед лагьай инсан лугьуз хьи, инсан илим къачузвай, яни алим инсан, гьадал гьахьтин, гьадаз гьахьтин илим ава лугьуз, гьадан пехил жедай ихтияр ава лугьуз. Гьа и кьве касдал пехилвал ихтияр гана Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام. Ва маса гьадисда, عن أبي موسى رضي الله عنه, гьадал агакьнавай гьадисда, Аллагь вичел рази хьурай, قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. رواه مسلم. Пайгъамбарди лугьуз хьи, صلى الله عليه وسلم, де инсан лугьуз хьи, вичи илим къачуз экъечӀнавай маса рекьиз, чун Дербентдиз фейитӀани, чун Махачкъаладиз фейитӀани, гьатта чун Китайдиз фейитӀани лугьуз хьи, Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, гьадан рехъ лугьуз хьи, гьатта чун и мискӀиндиз атайтӀани чун хуьре авай, гьадан Аллагьу Таалади гьадан рехъ лугьуз хьи, кьезилайди гьам женнетдиз физвай, къиямат юкъуз гьадан женнетдиз физвай рехъ кьезилайди лугьуз Аллагьу Таалади. Гьахьтин еке мана гуз илимдиз. Гьелбетда, илимдиз вучиз ихьтин мана гуз, ихьтин еке достоинство Аллагьу Тааладин вилик? Вучиз лагьайтӀа инсанриз илим авачир, илим авай инсанни илим авачир инсан, месела, са меселда гекъигайтӀа, гьабур икӀ жезва. АцӀай мешокни я ичӀи мешок, месела, гаратал гьикӀ тухуда. Инсан, яни илим авачир инсан гьакӀ я. Са ицӀ са гаф лагьайла икӀ жезва, михьиз са гаф лагьайла михьи икӀ жезва. ГьакӀни ацӀай мешок, яни ам гаратайтӀани, вуч атайтӀани тухуз жедач. ГьакӀни инсандиз эгер илим аваз хьайитӀа, адаз вичи вуч чизваз хьайитӀа, ва гьада вичин аялриз гьахьтин тербия гана, дуьз тербия гана, дуьз капӀ ийиз чирна, мягькемдиз вичи имандал акъваздайвал, гьахьтин, гьакӀни илимдиз ихьтин еке къимет ава. Яни илим чирайла гьам ихьтин инсан, инсанар арадани адаз уважение жезва, ва гьакӀни ам динда мягькем жезва. Ва Ибн Амр анху, رضي الله عنه, гьадалай агакьнавай гьадисда Пайгъамбар лугьуз хьи: من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه. Пайгъамбар лугьуз хьи, عليه الصلاة والسلام, эгер чна са инсандиз, са жуван кӀвале авай, гьатта аялриз хьайитӀани, жуван хизандиз хьайитӀани, са инсандиз, чна илимдикай хъсан хьайитӀа, чаз чизвай шей, чна уверенныйдаказ чизвай шей, чаз маса алимдикай чир хьана, чна гьам кӀвале авай са хизандиз, са маса инсандиз хъсан хьайитӀа лугьуз хьи, Пайгъамбар лугьуз хьи, гьа инсандиз гьахьтин суваб жезва, гьама, гьа инсандиз объяснить, месела, чна са инсандиз капӀ объяснить авуртӀа, гьа инсанди капӀ авуна, гьа инсандиз ва кпӀун сувабдикай лугьуз хьи, гьа и инсандизни гьа гьакьван суваб жез лугьуз хьи. Гьам чирай инсандиз. Гьа шей чирай лугьуз хьи, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьуз хьи, رواه مسلم. Муслимлай агакьнавай гьадис я. Ва гьакӀни Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم-да вичи гьадис лугьуз хьи: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث. Инсан лугьуз хьи, Адамдин рухвай лугьуз хьи Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, гьам рагьметдиз фейила, гьам кьейила, инсандиз са шейни амукьзавач гьелбетда. Амма пуд шейинилай гъейри. Са шейни амукьзавач пуд шейинилай гъейри. Ва сад лагьайди صدقة جارية. Яни صدقة جارية лагьай гаф я садакьа инсанди гьамиша амукьзавай садакьа лагьай гаф я جارية. Яни инсанди са булах тухвана, я тахьайтӀа са больница эцигна, я тахьайтӀа са мадраса эцигна, я тахьайтӀа са мискӀиндиз куьмек гана. Гьахьтин инсанди авунва садакьа, гьама рагьметдиз фейилани, гьам кьейилани, гьа инсанди лугьуз хьи, Аллагьу Таалади гьадаз суваб кхьизва, гьа мискӀин аламай кьван, гьа булах аламай кьван. Им сад лагьай ам лугьуз хьи. أو علم ينتفع به. Ва кьвед лагьайди лугьуз хьи, инсанри лугьуз хьи, вичел вуч рагьметдиз фейила, вуч кьейила тунвай илим. Яни инсанди вичел, гьатта илим лагьайла им са квез, месела, виш касдиз тарсар гана акӀ ва, гьатта жуван аялриз тахьнер лагьайвал, гьатта жуван элементарный инсандиз капӀ чирна ва гьадаз са Къуръан, са гьарф чирна, гьа иман илим я. Аллагьу Таалади гьа инсандиз лугьуз хьи, рагьметдиз фейила, гьа чирнавай инсанди кӀелзамай кьван, гьадан гадади, гьадан руша кӀелзамай кьван, гьадаз гьахьтин сувабар кхьизва, рагьметдиз фейила инсандиз. Ва лугьуз хьи, أو ولد صالح يدعو له. Ва лугьуз хьи, инсанди вичел гуьгъуьна тунва гьелбетда аял, ва гьадан тербия, гьадаз дуьз тербия гана, ва гьада дуьз кӀвалахар ийидайла лугьуз хьи, диде-бубадизни гьадан гьахьтин суваб жезва лугьуз хьи. Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, и гьадисни رواه مسلم. Ва гьакӀни Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, лугьуз хьи, الدنيا ملعونة ملعون ما فيها إلا ذكر الله تعالى ومن والاه. Пайгъамбар лугьуз хьи, عليه الصلاة والسلام, и дуьнья лугьуз хьи, яни дуьньяда авай пис шейэр, ва гьабур лугьуз хьи, проклятый, малъун лугьуз хьи, ва гьана авай шейэрни малъун лугьуз хьи, إلا ذكر الله. إلا ذكر الله, Аллагьу Таалади илмудилай, Аллагьу Таалади зикр авун лугьуз хьи, амай шейэр лугьуз хьи, وعالما лугьуз хьи, Пайгъамбарди ахпа, عليه الصلاة والسلام, давамар хъийизва, وعالما ومتعلما. Аллагьу Таалади чна зикр лагьайла, لا إله إلا الله, упоминание Аллаха, ва алим инсан лугьуз хьи, ва мутаалим инсанни, илим къачузвай инсанни, гьакӀни Аллагьу Таалади и дуьньядикай самый багьа шейэрикай гьисабна. Ва гьакӀни Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, гьадис ава: ومن خرج في طلب العلم فهو في سبيل الله حتى يرجع. Инсан лугьуз хьи, мискӀиндиз физвай инсан вичи капӀ дуьзриз, я тахьайтӀа вичи Къуръан чириз лугьуз хьи, гьам Аллагьу Таалади рекье авай инсан хьиз гьисабзава. Аллагьу Таалади рекье авай инсан хьиз гьисабзава. Ва Пайгъамбар лугьуз хьи, عليه الصلاة والسلام: العلماء ورثة الأنبياء. Гьа къайдада хкажна Аллагьу Таалади ва Пайгъамбарди дережа алимрин, гьабур лугьуз хьи варисар я, яни наследникар я пайгъамбаррин. Пайгъамбар, гьелбетда, чаз лугьуз хьи, пайгъамбар диргьамарни тунвач, динарарни тунвач, абур тунвайди илим я лугьуз. ГьакӀни илим авай инсан лугьуз хьи, Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, гьам язва наследник, гьам пайгъамбаррин ирс тухузвай инсан я. Ва гьакӀни лугьуз хьи Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام: من سئل عن علم فكتمه ألجم يوم القيامة بلجام من نار. Ва гьакӀни лугьуз хьи Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام: эгер чаз чизвай са инсанди чагай хабар кьун, чаз чизвай шей, я кпӀуникай, я Къуръандикай, я маса шей са чизвай, я са шариатский фетва, эгер лугьуз хьи инсанди чиз-чиз гьа илим масадал агакьар тавун хьайитӀа лугьуз хьи, яни хабар кьун чагай чна талгьна хьайитӀа, гьа инсанди лугьуз хьи, гьа инсандиз Пайгъамбар лугьуз хьи, عليه الصلاة والسلام, къияматдин юкъуз гьам цеперал лугьуз хьи, и жегьеннемдин цеперал лугьуз хьи, гьам жегьеннемдиз тухуда. Яни инсанди вичи хабар кьурла, гьелбетда, чизвай шейиниз жаваб гана кӀанзава, чин тийизвай шейиниз чидач лагьана кӀанда. Ва гьакӀни Аллагьу Таалади Къуръанда лугьуз хьи: إنما يخشى الله من عباده العلماء. Аллагьу Тааладихъ кичӀезвай инсанар лугьуз хьи, гьабур алим инсанар, яни чизвай инсанар. Чин тийизвай инсандиз, гьелбетда, Аллагьдихъ кичӀе жезвач. Чиз хьайила Аллагьу Тааладин сифатар, Аллагьу Таалади гьихьтин наказание гузватӀа, Аллагьу Таалади гьихьтин сувабар гузватӀа, гьа вахтунда лугьуз хьи инсанди вич дуьз тухуз башламишда. Яни чирун сад я, амални авун кӀанда, илимдик гьелбетда амални кацу. Илим лагьайла им са информация кӀватӀ туш, информация гьелбетда исятда къачунва флешкайрин кӀватӀзава информация. Амма илим язва амални ава гьа кӀвалахда. Чна тахьнер лагьайвал, са шей чир хьана, Къуръандикай са шей чир хьана, кпӀуникай са шей чир хьана, гьам чи мукьва-кьилийрив агакьарна ва чна гьада гьа шейинал амал авуни, гьа им илим язва, гьуьрметлу стхаяр. Къуй Аллагьу Таалади чаз куьмек гурай, илиму чна, чи кӀвалахар ва чи чизвай информация, чи чиз къачунвай илиму санал жедайвал ва чи амалар дуьзбур жедайвал. Къуй Аллагьу Таалади чаз куьмек гурай. Ва, гьуьрметлу стхаяр, са тӀалабун ава, чи чизва Махачкъалада мискӀинда Пайгъамбардин тӀварцӀихъ галай Мугьаммад صلى الله عليه وسلم мискӀин эцигиз Махачкъалада, еке мискӀин гьелбетда, амма вири Дагъустанда, ам гьелбет са Махачкъала мискӀин туш, ам вири дагестанский, Дагъустандин мискӀин я, гьарда ина сбор жеда, иншаллагь, гьарда вичик жезвай са манат хьайитӀани, тахьнер лагьайвал, гьам садакъатун жария жез. Яни гьамиша амукьзавай садакъа. Чна са манат гайитӀани, гьа мискӀин гьикьван аламукьзаватӀа, гьа мискӀинда гьикьван инсанрик кпӀар ийизватӀа, гьакьван савабар чун рагьметдиз фел чукьайла чаз жед, иншаллагь рагьман. Къуй Аллагьу Таалади чаз куьмек гурай хьтин. الحمد لله رب العالمين.